Nuxmaxẽ. Nuxmaxẽ, Pa Duü̃xü̃gü. Nuxmata tórü quinto Festival de Música Indígena. Aí nuxmata chama na ngẽma entrevista com tórü duü̃xü̃gü de ngẽma comunidade, né? Por isso, né, nuxmaxẽ, Pa Chauenexẽ, né, cuma, né, nuxmata quidexa cuéga, ta̱xacü naéga de guma comunidade, tá? E vai, ñu̱xma agora, Iri. Marü name cana rü nuxmaxẽ cana, Pa Belémcü̱̃ã̱xgü rü pa comunidadewa ne ĩgüxe ñaxü̃ cana rü norü quinto festival rü wena rü naxca̱x tawoegu cana, dama taunecüwa 2013 rü toma rü comunidade indígena Piranhawa ne taxĩ cana, igarapé de Belém do Solimõeswa. Rü convite tarecebe ta rü nuã taxĩ cana rü tanaparticipa i ñaã quinto festival cana i nuã Belém do Solimõeswa i ãta rü Freis Ricardo tamaã üxü̃ cana, dama taunecüwa cana, chamücügü. Rü ngẽxgumarüü̃ chorü comunidade rü Piranha nixĩ nawa ne taxĩ cana, torü grupo rü Daiane cana, rü yixcama tá nüxü̃ ixĩnüxü̃ norü música na ñuxãcü tá ixĩxü̃ cana ñaã torü grupo i ñaã quinto festivalwa ngẽxmaxü̃ cana, rü chauéga rü Ernesto Veado Ramos nixĩ cana, chaucü̱̃ã̱x rü aicü̱̃ã̱x chixĩ cana. Rü ngẽxguma rü nuxcüma noxri chaxíragu chorü maĩgawa namaã chiwiexü̃ rü Dexatücü rü Ngexatücü nixĩ chaucü̱̃ã̱x cana. Rü ñu̱xmachi chama rü agente saúde chixĩxü̃ cana, ñaã chorü comunidadewa Piranhawa ta cana, ñaxü̃ cana, erü ãũxrima naxca̱x tataãẽgü toma na yéxama ne taxĩxü̃ cana natüwa. Rü erü ngẽma rü tórü cultura nixĩ cana, rü taguma nüxü̃ rüngümaẽxü̃ca̱x i tórü tacüma ñaxü̃ cana i nuxcümaxü̃chima noxri tórü tanatü o̱xi Yoxi namaã tüpoxgüxü̃ cana, Ewarewa ñaxü̃ cana. Rü yixema rü woetama noxri namaã ibuexü̃ nixĩ, tórü yaguã̱x namaã buegüxü̃ nixĩ tacüma cana, taguma nüxü̃ rüngümaxü̃ na ngẽma na ta̱xacü cuxüxü̃ rü e̱xna ñuxãcü tá cuxüxü̃ wüxichigü ngẽma cuchixü̃wa ngẽxmagüxü̃ curü wotüragü rü e̱xna curü pexchigü rü cuexéchinügü rü e̱xna naxẽxmügü rü e̱xna nguegü rü e̱xna cuxüanexü̃ ñaxü̃ cana, rü e̱xna cumatama ícuxüxü̃ i guxü̃ma i ta̱xacü i ngẽma yixema nüxü̃ icuáxü̃ cana na ticuna ixĩgüxü̃ aixcümaãcü tá nüxü̃ cucuáxü̃ rü tãũtáma marü nüxü̃ curüngümaxü̃ na yatügücümaãcü tá na cungẽxmaxü̃ i curü ĩnüwa ñaxü̃ cana. Rü ngẽma ixĩxü̃ chorü ãcü dexa cana, chamücügü, ñaã i orawa cana i 11 hora choxca̱x cüraxü̃ marü cana rü ngẽmaãcü yixĩxü̃ cana i ñaã nixĩ torü grupo toma Piranhawa ne taxĩ grupo Daiá cana rü yixcama tá nüxü̃ taxĩnü i norü música cana na ñuxãcü tá ixĩxü̃ i nacüma tacümagü ñaxü̃ cana. Rü nuxcüma tórü o̱xi tamaã nixuxü̃ rü tórü noxẽgü ñaxü̃ cana. Rü ngẽmaca̱x ixĩxü̃ cana rü moxẽxü̃chi rü ngẽxma chaxü tá cana rü moxẽ cana, chamücügü. Moxẽ, Pa Freis cana, Ricardo cana rü moxẽ rü ngẽxma chayaxü ñaxü̃ cana. Moxẽxü̃chi. Moxẽxü̃chi, Pa Chauenexẽ Ernesto, curü ore, né? Mexẽchixü̃chi. Agora nuxmata to, Pa Chauenexẽ, nüma nidexa. Valdeci, Valdeci, cui. Rü ngẽxgumarüü̃ nuxmaxẽ, Pa Beréü̃cü̱̃ã̱xgü, ñuxre pegü tanüxü̃ nuã Beréü̃wa ngẽxmagüxü̃. Rü nuxmaxẽ, Pa Frei Ricardo, rü nuxmaxẽ guxü̃ãnecü chamücügü, ñuxre íngugüxü̃ naĩ comunidadewa ñaã quinto festival nuã üxü̃ daa Beréü̃wa tamaã ñaã Frei naxüxü̃ ñaxü̃cüna. Rü guxü̃ma i comunidadegü íngugüxü̃ daa Beréü̃wa rü ñaã rü taxca̱x nixĩ nida nacüma i quinto festival nuã iwanaxü̃ ñaxü̃cüna, taxca̱x nixĩ rü tórü buã̱xtagüca̱x nixĩ, taxca̱x nixĩ yixema i ngextü̱xügüxü̃ rü nacümaxü̃ icuáxü̃ca̱x i ngẽma ñaã tórü tacümagü i cultura ixĩxü̃ i yixemagü namaã ibuexü̃ i nuxcüma o̱xi ya Yoxi nawa tüxü̃ ne ĩxẽẽxü̃ ya tórü yaguã̱xgü. Nawe taguma nüxü̃ rüngümaẽxü̃ ñaã tacümagü nixĩ yixema i ticunagü ixĩgüxü̃ i nuã imaxẽxü̃ ñaã Amazonawa ñaxü̃cüna. Yixema rü ticunagü tixĩgü rü tagutáma nüxü̃ tarüxoe i ñaã tacümagü i tórü ngexü̃gü rü tórü noxẽgü tamaã nixuxü̃ rü ngĩxã tayaxõ nixĩ ta̱xacü i mugüanexü̃ i tórü paxü̃gü ngextü̱xügüwa ñaxü̃cüna. Tagutáma nüxü̃ rüxoexü̃ rü tagutáma ñaã chóxü̃cücüma tá iyaxuxü̃ rü tagutáma nüxü̃ rüxoexü̃ nawe nüxü̃ icuáxü̃ i nuxcüma i Yoxigü namaã yaexü̃ ñaxü̃cüna i yixema nixĩ i yatüexü̃ i üwiĩgüxü̃ nixĩ icuáxü̃ i ngexü̃güwa nawe tá ta nüxü̃ nacuáxü̃ i cuxéchinüarü mu rü wotüraarü mu rü buxrearü mu rü tipitiarü mu, türü ñu̱xma ñamaxü̃cü i pagüxü̃ i nuã taxtüchipenüwa ngẽxmagüxü̃ marü nüxü̃ narüngümaẽ. Türü yixema nixĩ i natüwa ingẽxmagüxü̃ ñaã Ewarearü ngaicamana nixĩ ingẽxmagüxü̃ i yixemagü, yixemagü rü Ewarexũgu nixĩ ipegüxü̃ nuã na natü nagu naxãégaxü̃ i Paxtüwa nixĩ yixema nixĩ ne ixĩxü̃ I tomagü, tomagü rü taguma nüxü̃ tarüxoe i ngẽma ñaã nacümagü i nuxcüma o̱xi Yoxi namaã tüxü̃ yaexẽẽxü̃ ya tórü yaguã̱xgü rü taguma nüxü̃ tarüngümae i ñaã ta̱xacü i ügümüanexü̃ i ñaã würagüarü ü rü e̱xna naĩxmügüarü ü rü e̱xna nguegüarü ü. Rü taguma nüxü̃ narüxoe i ngẽma tórü yaguã̱xgü rü ngẽma nüxü̃ tacuáxü̃ca̱x nixĩ, ngẽma nixĩ i ngẽma ñaã ta̱xca̱x noxü̃ waxnaü̃ Frei Pau, Frei Ricardo, ta̱xca̱x noxü̃ waxnaü̃ erü ngẽma ruü̃ nixĩ ñaã festivalgu ãégaxü̃ ñaxü̃cüna. Rü toma rü taguma nüxü̃ tarüngümae nixĩ, toma nixĩ natüwa nixĩ ne taxĩxü̃, ñaã natü i Paxtü ñaxü̃gu ãégaxü̃ ñaxü̃cüna. Toma rü Ewarexũ nixĩ i torü ĩãne. Rü ngẽxgumarüü̃ i chama chaucü̃ã̱x, chaucü̃ã̱x rü yapexatücü rü chataü̃cü nixĩ ngẽma i nuxcüma chabuxgu chorü paiü̃ẽgawa, maiü̃ẽgawagü namaã choxü̃ i wüxiexü̃ rü chama rü cowacüã̱x chixĩ ñaxü̃cüna. Rü ngẽxgumarüü̃ i torü wiyae i ñaã quinto festivalwa nixĩ taxĩxü̃ ñaã tanaparticipaxü̃ i ngẽma ñaã nuã iwaxnaü̃ da Belém do Solimõeswa, nuã iwaxnaü̃ rü tanaparticipa nixĩ rü torü natücumüẽ́ga rü Daixa Daixa nixĩ. Rü yixcü tá chütacü rü marü nüxü̃ tá pedau ta nixĩ ñuxãcü i nuxcüma i yoxü̃taegüxü̃ i daixü̃taegüxü̃ ñaxü̃ nixĩ ngẽma torü natücumü. Rü ngẽxĩcatama i nüxü̃ chixuxü̃ rü moxẽxü̃chi, Pa Frei Ricardo. Moxẽxü̃chi, Pa Chaueneẽ Valdecir. Agora nuxma tá chama chanavügü guema, né? Wiyae, né? Wita. Pra tórü duü̃xü̃gü quidau. Marü, ñaã? Wita. Wiyae? Guema. Ñaã, pa chorü grupogü, ñaã tawiyaegü i nagu tayaxu i ngẽma tórü ĩãne nitacüwa nixĩ nuã ixĩxü̃. Rü yixemagü rü ticunatixĩgü, rü yixemagü rü ticunatixĩgü, i nuxcüma oxi ga yoxi nawa toxü̃ napogüxü̃. Ga eware, ga eware, arü ngaicamagu nitapegü ya tórü ĩãne rü eware ũ nixĩ ya tórü ĩãne. Naxca̱x nuã ta ixĩxü̃ da tórü ĩãnewa rü taca niwana i nacüma i ticunagüca̱x, ngẽxguma ngẽma nüxna cuaexü̃ca̱x ya tórü buãtagü rü tórü paxü̃gü rü tórü ngextü̃xü̃gü nawexü̃ rü taguma nüxü̃ rü oexü̃ i nuxcümaxü̃ i tacüma i nuxcüma oxi ga yoxi nawa tüxü̃ napogüxü̃. Ga eware, ga eware, arü ngaicamagu nitapegü rü tórü ĩãne rü eware ũ nixĩ rü naxca̱x nuã ta ixĩxü̃ ya da tórü ĩãnewa rü taguma nüxü̃ rü oexü̃ca̱x i ñaã i nuxcüma i tacüma. Moxẽxü̃chi. Era novela, né? Mexẽchi. Ta̱xacü nixĩ cuéga? Cuéga rü. Lidiana. Cristina. Cristina. Tama nafa naega. I cuma, chau. Clenilda. Clenilda, i cuma, chau. Alda. Alda. Chama chauega Sônia. Chauega Rosilda. Chauega Hortência. Chauega Aparecida. Chauega rü Claudiciana. Chauega Zé. Finaliza, Frei. Finaliza bonito. Então, chauega Frei Ricardo. Chama chidexa ticuna, ore ticuna, mas, ó, chifa, né? Chama chafa íra ticuna, né? Por isso chidexa, né? Ore íra. Mas eu tô falando que eu sei falar pouco ticuna, deu pra falar um pouquinho. Entrevista, deu pra entender também muito assim do que eles falaram, né? Comunidade muito bonita, falou muito assim da cultura, esse canto, né? Fala assim da nossa terra, né? Da terra sagrada que é o Eware, que eles são o povo ticuna, que tem a sua cultura, né? Essa cultura que tem o seu povo, né? Os seus velhos, né? No sentido assim de idoso, né? Tem também as suas crianças também. Tá certo? Então, marü ta, Manigo, comercial. Todo mundo, Marigá. Marü ta, então, moxẽüchi, valeu.